An sèten toulé jou sé la ou ka pasé, mé ou pa sav sa ki rivé la. Pétèt menm ou adan lisé Baimbridge. Mé èskè ou sav ka i té ni la avan? Jòdi-la, vidéo-lasa ka palé anlè Boulva dé Éwo. Boulva dé Éwo sé on gran lari ki ka lyanné sèksyon Baimbridge an vil Zabim èvè sèksyon Mòtenòl an konmin Lapwent. Sé 1 kilomèt é 600 mèt. Gran chimen-la ka rakonté lagè-la i rivé an 1802 parapòt a plizyè senbòl a libèté: Louis Delgrès, Joseph Ignace èvè Solitude. Chimen-lasa sé on chimen ki ni kaz, mé an menm di tan-la sé ni boutik é batiman kiltirèl. Zòt pou sav, mé chimen-lasa a pa anni on gran lari, sé on vwayaj an listwa. An linò a gran lari-la, ni on èstrikti ki ka rèprézanté Louis Delgrès, ki sé on moun ki goumé ba libèté-la. Pita i chwazi lanmò a Matouba pas i pa té vé woudivini on èsklav. An mitan a gran lari-la, apré davwa ou janbé wokad-la, tini èstrikti a Solitude. Sa ki ta-y, sé té on fanm ki té ni on panzouk é i mété pou lévé gawoulé èvè Louis Delgrès. Lèvwè Delgrès chwazi lanmò, Solitude rézisté. Alòs sé zawa-la ponyé-y é yo pann kò a-y an dat 29 novanm 1802, mwens ki on jou apré davwa i mèt ba. An lisid a gran lari-la, ni èstrikti a Joseph Ignace. Menm jan-la ki Louis Delgrès, i té ka goumé kont zawa, mé malérèzdibonnè i tonbé adan pit Baimbridge apré davwa sé kolonizatè-la varé-y plizyè fwa. Jòdi jou yo mété doubout on lékòl anlè ti fò Baimbridge. É a pa nenpòt ki lékòl, sé lisé Baimbridge. Dayè an pa sav sivwè zò woumaké, mé an linò a gran lari-la, ni lékòl Louis Delgrès, lékòl Joseph Ignace é an final di kont, ti poulayé Milatrès Solitude. An tini èspwa vidéo-la té a gou a zòt.